Put your flags up in the sky. Put 'em in the sky. And wave 'em side to side. Side to side. Show the world where you're from. Show 'em where you're from. Show the world we are one. Yumi gat tu memba blo tufala tim ya, olsem yu ambasada blo Itali oltaem lo eria blo yumi ya. Yes, yes. Steven Samak, mo Chief Eden tu lo Freshwater Nabanga, nara saed we hem tu, hemi sapotem England. So bae yutufala, tim blo yutufala i klas tumoro ya. O, yes, mi lo tim blo mi Itali. Mi, yufala i influence, se yes, hemi wan tim we fulap kantri oli fraet lo hem. Mifala i gat lo respek lo England. Be toktok blo folem nomo ambasada blo England nara saed ya tu lo mi lo we. Chief Eden. Oli givim bata lo mifala tumoro. Be mi no save i gud lo hem, bata wetem bred ya nomo i givim lo mifala blo i kakae, mifala i fulap lo hem. Bae mifala i no letem hem i putum 1 poen tumoro. Oke, so yumi save finis, difens blo Itali hemi veri strong. And hao nao yu soem sapot blo yu? Mi lukim wan flag i flae antap ya, mi luk olsem. Yes. Hemia, taem yu luk hemia, hemia i stap soem se mifala ya nao we bae mifala, ating bae mifala i stap kasem semifaenol. Semifaenol. So yu lukluk se yu gat bigfala strong confidence lo tim blo yu tumoro. Yes, yes. O, ol boe blo mifala lo haos, bak lo vilej, olgeta oli wel, oli ring i kam talem lo mifala se, o, mifala, yufala i no wari. So yu toktok wetem Cesare Prandelli finis ya? O, sae, mifala i toktok lo fon tugeta, i stretem evri. Afta olsem wanem lo, we Balotelli i givim wan, hemi fit blo tumoro o olsem wanem? O, Balotelli hemi men man we bae i stap lo fored. Super Mario. Super Mario. So tumoro yu ting se bae hem mekem wan miracle? Yes, miracle bae hemi soem lo ol sapota blo Itali. Not of last, sorry, England. Oke. Itali hemi stap blo plei gem nomo 90 minit. So fo sta ya, fo sta ya. Fo sta i stap ya finis. Ating bae namba 5 wetem Brazil. Wanem nao lukluk blo yu o pronostic blo yu mo lukluk blo yu lo tim blo yu lo England lo kontes blo tumoro? Usually tim blo mi i neva daot lo wan man o wan tim. Be tumoro bambae Itali bae i testem wan niufala bata blo England tumoro. Bata ya nem blo hem wanem? Win. Mi ting se Angus bata, no? No, no, no. Bata ya oli kolem win. Olsem bambae i win tumoro ya nao. So nem blo English bata ya hemi se blo win tumoro. And prediksen blo mi olsem sapota blo England se bambae England i karem kap ya. And bambae England bambae i faenol wetem Argentina. Be England bae i winim Argentina lo 1 poen nomo. So evri raon we i stap go, prediksen blo mi i go olsem nao. Be sapos i go se England i kamaot lo fes haf o 16 raon bae olsem wanem? No, lo histri England i neva kamaot lo raon. Hemi kamaot nomo lo kwota mo semi. Oke, naoia blo finisim storian blo mi, bae mi mas dring kava from tim blo mi tumoro ya nao. And naoia bae mi stap mekem tamafa. And folem kastom blo yumi. Of course kastom hemi go along wetem save, prediksen, wanem we mi bin talem finis. Naoia olsem se bambae yumi kam lo hem nao, so bae mi dring kava ya blo mek sua se tim blo mi i win tumoro. Itali lus. Itali lus. Itali kakae graon. Yes, mi, nem blo mi Simeon. Mi sapota blo Franis. Be olsem lo lukluk blo mi, olsem Franis bae i save pas tru lo fes, lo pul blo hem, bae i save pas tru, bae i save go lo semi, bae i save kasem semi, be mi no save, olsem lo lukluk blo mi, bae i save kasem faenol. Olsem mi, mi strong sapota blo Franis. Mifala lo Freshwater, lo Jomitari Lama, Makama. Olsem naoia bae mifala i dring wanwan sel lo tamafa lo gem blo Mande. Lo Franis i winim Honduras lo 2-0 olsem. Oke, naoia bae mi dring wan sel from tim blo Franis bae i winim Honduras lo fes gem blong hem lo Mande. Jif Jon Tara, yu olsem bae mi talem se wan olgeta bigfala strong sapota blong Brazil lo eria blong yumi, lo eria blong Freswota 3. Yu save talem toktok, wan smol toktok lelebet afta we tim blong yu hemi winim fes maj blong hem ya. Yes, tangkiu. Yes, mi glad tim hemi win, and mi no sapraes hemi win tu, Brazil. Mi sapotem i no blong win blong hem nomo, bat mi sapotem plante long gem blong hem. Hem no save plei raf, hem plei gem blong soka. And wan samting, Brazil, plante olgeta i save plei soka, mekem se oli no gat tumas ol man ol pas oli plei long tim blong Brazil, for example. Tim blong England, tim blong Franis, oli gat ol blak man oli plei long tim blong olgeta. Taem blong World Cup, ale olgeta nao oli plei. Brazil, tim blong hem oltaem oli stap, olgeta i plei afsaed, sam plante kam bak. Bat tim blong Brazil i no luk ol man tumas oli plei insaed ya. Brazil nomo i plei long hem, so mi save se seken maj blong olgeta bae oli go tru. And mi luk fowod se bae oli kasem faenol. Wanem lukluk blong yu long Neymar? Neymar, hemi wan samting we olgeta i no, ating oli no lukim hem, bat oli tingbaot Ronaldo. Bat Neymar, hemi wan man we hem save trikim olgeta long difren teknik bakegen we Ronaldo hemi tekem difren teknik, bae hem difren teknik bakegen. Hem sut blong hem i save sut. Poen we yu bae lukim hem sut fastaem ya, narafala man i no save putum poen ya from hem no sut stret, hem sutum makem pos ya nao. Mekem se poen i go insaed, be sapos sut stret, gol blong olgeta long narasaed ya hem tu gud. Mi save talem gol blong olgeta narasaed ya hem gud bitim gol blong Brazil. Bat from we Neymar hemi wan man we hem i save wet blong sut, hem tu bos poen ya. Tangkiu. Put your flags up in the sky. And wave 'em side to side, side to side.